好，讓我 們的心向神敞開。 好，這個時候呢，邀請弟兄姊妹找三個弟兄姊妹跟他說，很高興一起在今天來一同敬拜主。要三個。每個臉上都充滿了笑容，非常的漂亮，非常的美麗。我們再唱一次，讓愛走動。好，這個時候呢，我們來安靜我們的心，我們一同來唱這首詩歌，主你永遠與我同在。直到永远。 当你风声允许站立，我的未来在你手中。千古磐石，全能真神，我敬拜 你。 我們再從頭唱一次。 危难临到我信靠你，深知你必领我度过。你信实为我坚持到最后。 当暴风雨向我靠近，有你同在，我不知畏惧。你是我的牧者，我所依靠。 每个夜，每一天，我知你永远在身边。主，你永远与我同在。 在你里面没有改变，你的坚定从昨日到今日，一直到永远。 当你风声允许站立， 我的未来在你手中，坚固磐石，全能真神，我敬拜 你。 主，你永远， 主，你永远与我同在。 在你里面没有改变，你的坚定从昨日到今日，一直到永 远。 当你风声允许站立， 我的未来在你手中，坚固磐石，全能真神，我敬拜 你。坚固磐石，全能真神， 我敬拜你。 將榮耀歸於我們天上的父神。Sinikiljivak nua tja Cemas a mareka a umaq, a mareka a tja, 大家平安。 Na pasemalavan a tjaisangas. Nu matu tua tjaliaw tua sika kimusan nua Pilas a tua siki simatjen. Ulja na masalisianan sa kami a ulja tua mareka nia salasaladj nu imalji tjaiaya. Sa tucu a uri masalisianan manuljat a uri nia na uri sa imautjia. Sa timun a mareka nia kakrian, galu a kilangda tua nia si aivuivu i Anma. Tja pasekezaw a tja varung, nungua za nu suci, manu Cemai. Kanavai tua mana kai nua Cemas. Izua tua pazekan nua Cemas i mavan tua katicaquan, 10 a kayan, 12, maya tucu a ivu. Aicu a pucimen, djemaul tua karivurivuan, ljakua a kiljivak, pacekad tua kana pasalisaliw anga. Aicu a kai nua Cemas. Amen. Ari ka zukumi, tja kaljavai tua mana varung a kineman nua Cemas, ari ka mutui. Ari kalevai tjemel tua tja Cemas, tja calakava tja senai tua tja Sambika, kalevai dai 25. Ari ka inuli. Ka tjalja piculan, walualu a nia Kama Cemas i tjarivavaw. Uri zemeram seman paravacan tua ra kisemali a su picul, a su kiljivak, a su sini alualu tjanuamen a marektektek, tucu a pinakapitjuljan a qadaw. Pai a nia sengsengan i ciukai, kiukai, i mali suukai. A kinikusengsengan nua mareka su sasekauljan. Namacu a penuljat a masa su kiljivak. Kiaung ta mareka su iu. Itua maretimaljimalji a nia sengsengan a nia sikacu. Su linakevan su kinizangan amen. Su sinivasakan tua nia pakazuanan. Su sikutan tua nia sikavaljut. Sa na saluan a suljivatan a tetucu. Maluan tjanusun a nia Cemas. Palemek a itua nia palutan, a nia siaiwan, a nia sipikuacan. Palemek a nia zua kinarengan nua su varung a su kinemneman, a nia Kama Cemas. Ljakua takutin tua na palutan, kiaungan tjanusun a nia Cemas, pacekatan amen. Uri amen imaza mita tua nia varung tua nia kinemneman. Pai tucu a ua a nia kinateveteveljan. Uri pakamadan itua ipaupicul, tua nia saluan tua nia kinaitjaivan tjanusun. Ipaputukez a matevetevelj, uri namnalam na pupicul tua nia kinaitjaivan tjanusun. Uri kiaungan a su sasekauljan, a manu uri pakazuanan nua su tulu nua su paratkat. Ula su tinanza kinacavacavan. Ula su sinikala tua mana, uri nia gaugavan a nanguanguaq a su kai, sa uri na suljivat na saruami tua tjaivililj a qadaw a zikang, uri amen a kiaung tjanusun a nia Cemas. Sa mareka nia vetek, a na paru ta na remlak a kinacavacavan, imaza i ayan, a nia matjaljaljak a mareka nia vetek, a na qemereng imaza i tjumaq i biuing. Ula su pinadjalunan tua su cemas a su picul, sa ana saluan a suljivat a varung a kinemneman. Kinamaya uta na zemazukuman i tjaivan tjanusun a nia Cemas, a zemuzengel a seman paravac tua su kiljivak. Sa aicu a nia kinateveteveljan tucu a qadaw, a kemasi tucu a pemacu amen, saljingan tu na kitataudan sun a nia Cemas, na sepeluq a su ligu imaza i tua nia kinateveteveljan. Uri amen a kiaung a maljua a ta su ngadan nia kinan ti Yesu Kiristu. Amin. Amin. Uri semamaza anga itjen i tua tja sipatavelavela. Imaza i tua tja sambika, i tua 25, senai 96. Kapacun a vaja peji, imaza i tua 44 kata 45. Nu izua anga itjen, a uqaljaqaljai sangas i temeljang, sa ma imaza i tua vavayavayan. Ari tagilj itjen a uqaljaqaljai. a kadjunangan, ina sekeljang anga, saka inika sa mikakua. Lingaw nua Cemas. Aicu a kai nua Cemas. Amen. Uri gemaugaw itjen tua kai nua Cemas, aicu i semupu tua sisiu aicu a macucung, aicu uri tja kasizuan a kitulu a kai nua Cemas, i tua tjaucikel ni Matai, 25 a kayan, rua puluq katua 40 a kalan. Pai, gemaugaw i semupu a macucung. 大家平安。Uri temevela tiamadju azua nanguaq a caucau a mayatucu, Malailaing, sinida a nia pinacunan tua maculja. Maculja sun sa nia su pakani, sinida a nia pinatekelan tjanusun ka namaqusaw sun, au sinida a nia pinacunan tua teqalaqala sun sa nia su pakasulay, Sengida a nia pinakava tjanusun ka namalivungan sun? Sengida a nia pinacunan tu saqetuqetu sun, tu i rusu sun sa nia tu licavi? Uri aya anga. Uri ivu a tevela tjaiamadju azua huangti, ku nu aivan a pinaseqetan, aicu a namayatucu a nu kinudan a paseqeljing tua macidilj a tjalja masan paruparudan a ku vetjek, maru tiaken anga a nu pinaseqeljing, uri aya. Aicu a kai nua Cemas. Amen. 大家平安。平安。今天要念的經文是馬太福音第25章37節到40節。 義人就回答說：「主啊，我們什麼時候見了你餓了，給你吃，渴了，給你喝？什麼時候見你做客旅，留住你，或是赤身露體，給你穿？ 又什麼時候見了你病了，或是在監裡，來看你呢？」王要回答說：「我實在告訴你們，這些事你們既做在我這弟兄中一個最小的身上，就是 做在我身上的。」這是上帝的話。 Aicu a tjevit, uri pagawlaw tua Cemas a macucung. Mun a macucung sa tjaiaw. Kami na marusan a macucung. Kitausiangin a kumalap a kai nua Cemas, aicu a tjaimida sikang sipalawan tjaya tanusi. Sinpidua matakan sama-sama pula, 大家平安。Aicu a ta sinpua sitjuka sauni ta linangaya aravac a kiniyaliawan tjina kitaucika. Ljakua saljinga mauda mungan a pisu tjanuitjen tu mataitjen a makaya itjen a kiljivak. Makaya itjen a izua ka tjen a sian a ta picul a kiljivak tua timaimanga. 特蕾莎修女曾經說過她的經驗。 她說她去孟買參加一個討論飢餓問題的大會。她到門口的時候，看到在大會外面有一個因飢餓而垂死的人，所以她沒有進去參加那個會議。 她帶著那個垂死的飢餓的人回到她自己的修會，然後照顧他。但是因為這個餓太久了，身體的機能已經不行了，所以仍然死亡。 可是當特蕾莎修女在修會裡面照顧這個因飢餓瀕臨死亡的人的時候，那個她本來參加的大會裡面那些專家學者、宗教領袖還在討論怎麼樣阻止飢餓，怎麼樣去解決飢餓的問題。 這個兩種不同的情境讓我們可以想到很多的事情。這兩者有什麼樣的分別？這兩者跟我們今天所讀的經文有什麼樣的連接？Izua ta pinakazuanan ni Teresa siuni tjayaw a sincewangan nimadju. Izua kinitjanan tu kimadju kai kian ta kai, kian tu mareka irai, mareka i vavaw a sinupuan, mareka kalengan, izua ta i kiukai tjayaw. Tua pakavutjai tua culjan imaza i kacauan, tu kemuda itjen a kisumuan tua culjan, pasekedan tua culjan, aya ta varung a kinemeneman. Ljakua, ka djemalun timadju imaza i tua kakaigian. Manu izua na seleng i kadjalanan a masa culjan a caucau. Manu isangas timadju a vaik a cemaculu taicu a timadju macay anga ta culjan, a sepeliu ta kaizuanan nimadju, sa usaladji nimadju, sa saljinga tu makia valjut, ljakua tjakudai, cuai anga uta kinaculjan, macay a sasalu a timadju. Ka macay a su timadju, azua tiamadju a mareka irai, a mareka puvaruvarung, a mareka kalengan a kiukai. Izuanan tiamadju a marawarawa tu anema, matainu itjen a mana makaya na paseken tua isa culjan tua macay a caucau, aya na ivuivu pitangan. Nu pacun itjen tua tiamadju a kaigigi, kata izua ti Teresa siuni, A kinudan niamadju. Ki namaya a tja sinikinemeneman, namatazua a namacukcuk a tja varung a tja kinemeneman. Ta tja sisavazay tua tja sinupuan a sisiukasauni. Itara malay itjen tua nama kai ni Yesu Kristo. 當然，在整段的整個經文當中，整章裡面都談到上帝審判人的時候的標準。他說他的標準不是根據我們所有的、擁有的知識、擁有的地位，也不根據我們所擁有的權勢、我們的財富，而是根據我們如何運用我們所擁有的，可以去幫助那些有需要的人 來決定。所以他才會說：「我實在的告訴你，這些事情如果你們做在弟兄中一個最小的身上，就是做在我的身上。」可見耶穌要求的愛是要有生命力的，是可以改變人的，是可以幫助人的， 有生命力的愛。Aicu a tjilupun ta, na tjilupun a sisiukasauni ta, a cungun a sungkuan ta, i takaya deo. Ivivu tu ta hiuzu nimadju nu kasaiban ta caucau. A si aca pasaiban tua makaya ma paseling ika ma paseling, ika pivazay tua makudakuda tja caquan, pinasa i vavaw, na makudakuda tja iradan pivazay kacauan, namatainu a tja galang a tja kidadasan, namatainu a tja manguaq tja sauzian i kacauan, ini. Azua acpang a si acpacepang tjaw. Pacun tu ki makaya tjen a semata pinavay na semata tja nemanemanga. A tja picul, a tja nemanemanga makaya tjen a pusaladj tua maka bijaw usawan a caucau. Mana si ivu nimadju. Upas atay mun ivu. Nu kipusanan tu tara paru-paru tana nu tek, a nu kiljivak, a nu paseli, ki namaya tua misi masasengsengan tua nape nu aya, mavan a si aivivu. A tua kiljivak, kata picul a, kata nasi a tja u sikavaljut na caucau. Matemuni tua kai gigi a ivivu tua kai a matazua, pasakita culanya tua kua piterisa ciuli, vaikanga timadju a pusa tua, mana uri macacaya a caucau. Sa uri pacun tu itu rumah tangga itu mana makaya itu namana izua kata nasian a tja kiljivak kata picul ya. 所以我們其實講說，我到底能夠做出有生命力的愛？第一個，你可以的，每一個人都可以，就從我們先可以做到的事情 去愛。A sangasangasan a sipapucun ta, makaya sun, makaya itjen. Sangasi a kemasi ta tja varai a vaik a kiljivak. 所以我們看到在比喻當中，他並沒有告訴我們說我們要做一個大慈善家，他而是提醒我們可以在日常生活中 付出小小的舉動。所以他說，飢餓的人一餐飯，給口渴的人一杯水，給生病的人慰問，去探望在監獄裡面的人。 所以上帝要我們做的，所定的愛心的標準，並不是非常的高、非常的大，而是非常的平凡，也非常的在我們生命當中每一個人都可以做得到的事情。 Azua imaza i tua tjaucikel ni Yisu tjayaw, inika na ivu tua, nu pupaisu anga sun, nu ku nara anga sun, pakanu anga, paseling anga ta kuraraw sa su picul, inika na aya a Cemas. Aita sisiu a sinipakasauni, pakani tua 一餐飯怎麼講？我只知道 kaiven 啊，怎麼的？啊？一餐飯，kintjal a pakan，哎呀，kintjal a pakan. 這個叫 ita kupu a zaljum，很簡單嘛吼。Ika pazangal, pai. A vaik a inuli ta saqetju, ika pazangal, pai. A vaik a kiwai seka ta saqetju a varung. Mo tu inika pazangal a mo. Mana aicu hiuzung a Cemas tua makaya itjen a vaik a kiljivak. Ika manu pilitan tua pudralawat, a uri matazua itu picul mana makaya. I tua tja sekacu makaya itjen a kipasengseng. Makaya na pacun ta tua izua kata nasian a kiljivak i tua tja sekacu. 簡單的講，就是我們每一天遇到的人，給你一點點的幫助，一句的鼓勵的話、安慰的話，這個每一個人都做得到。 所以我們要常常看我們周遭的人，他們的需要是什麼，把握機會，幫助人的小機會，讓我們做得到的事情，讓別人得到幫助。Saka azua si Yesu Kristo, aicu a tamita a qadaw tja pia cevucevungan a sengsengan a caucau anga. Nu makaya itjen ta pusaladj, nu makaya itjen ta pavuiculay, nu makaya itjen ta sasay a tja varay. Ada masa dosa. Deti masuram itjen. 有時候我們的愛，我們會，我們的 masuram。那麼你們那條件呢？失望，有時候我們會因為付出而失望。 但是如果你把握這個耶穌的勉勵，我們就不會失望，我們常常有力量去愛別人。那就是不要想被人家讚美，不要想到別人的回報。 用這樣的態度去愛的時候，我們的愛可以持久，我們愛可以繼續的幫助更多的人。從哪裡看得到？從經文裡面我們都看得到，那些在問耶穌的人說，那些幫助別人的人，並不是因為他們早就知道耶穌會說， 他幫助的人就是幫助主耶穌基督。所以他當初行善的時候，絕對沒有想到說會換得上帝的嘉賞和獎賞。他是為了有耶穌基督的憐憫， 是從耶穌上帝的良善，從內心裡面看到人的需要，而去愛這個人。這樣的時候，我們就沒有想到別人要怎麼樣讚賞我們，我們就不會有期待別人怎麼回報我們。 然後因為這樣子，我們可以持續的因著良善，因著憐憫，因著上帝的感動，而持續的去做愛的表現。Aicu a masan drusa ta kituluan. Madjali tjen a masulem tua tja sikiljivaljivak, tja semagawgawgaw. Ljakua a kai ni Yesu Kiristu, nu inika sun a naluman tua salinga tua zengelen nua aliali. Salinga tu keljangen nua aliali. Keljangen tu pavaliten aliali tua kiljivak. Inika sun a masulem. Azua tiamadju a pusaladj aza pakan tua ita ta keman, azua ita kupu a zaljum, a na vaik a semasa, a na vaik a ljemizaw. Azua tjen a kipusun selang, ya kemeljang tu zengelen nua Cemas. Inika tja kalava tiamadju a zengelen nua Cemas, a vaik tiamadju a kiljivak ta caucau. Maza kandu nua Seili tua saleselan. Pacun tua izua pusaladj sa palapay a caucau, izua saleselan sa benala timadju, pusaladj timadju. Pakanen tua kinta na kakanen. Patekelin tua zaljum a na maqusaqusaw. Pakavain tua kava aza na malimunay. Vaik a qinuli aza sa tutu. Vaik a semasa tua za izua nusuangan. Masi tua nanguaq nua Cemas, kemandu na Seili, saleselan ni Yesu Kiristu si vaivaik. Sa ika tja kalava tua zemengel, zemengel timadju. Ljawa kalevai nua Cemas a namatazua pinaru. Ljakua tucu a i kacauan a maretimaljian a. Salinga itjen a keljangen tu namatainu a tja nanguaq a caucau. Katu vangu ta hunuruburu tua caucau tjayaw. Tua makaya kelingi tiamadju. 很多的基金會，很多的愛心的團體，就是做了一些廣告，讓別人看見他們所做的一件事情，然後索取我們社會當中的資源，我們社會當中 的捐助。表面是慈善家，他們卻是詐騙集團。 所以主耶穌曾經提醒我們說，你們要小心，不可將善事行在人的面前，故意叫他們看見，若是這樣，就不能夠得到你們天父的賞賜。這也是在主耶穌的比喻當中提醒我們的事情。 我們當以不求別人對我們的讚賞的心去愛別人，我們才有力量持續的愛，我們才不會在這付出的當中覺得失望或者被忽略。 那麼在這個 把握機會。 我不曉得你們有沒有那個機會一去不回頭的經驗。 我記得我跟我爸爸有很多話沒講。 因為基本上爸爸病重的時候，我都在台中，照顧爸爸的是姐姐。 所以我相信我爸爸也有很多話要跟我講。 但是機會總是那一次而已。機會走了，再怎麼想，再怎麼樣彌補，機會過去了就是過去了。 所以，當聖經裡面講說，主啊，我們什麼時候看見你飢餓了，你渴了，你作客旅，你赤身露體，病了。他說你什麼時候？也表示說，這些問耶穌的人沒有看見過誰餓了，誰渴了，誰作客旅，誰病了，誰在監獄裡，他沒有看到，所以他才問說你什麼時候？比如說有人受傷，車禍受傷，你都不知道，當你看到他，哎，怎麼包著那個，怎麼受傷的？ 你什麼時候受傷的？是因為你不知道他受傷，你不知道他怎麼車禍的。所以當這些人說：「主啊，我什麼時候見你」的時候，表示他們都眼瞎。他周遭的人這麼多人渴了、餓了、做客旅的、受傷的，需要幫助，甚至病了，他都視若無睹， 表示前面的機會他們錯過。所以這些人在問的時候，是表達說希望再給我一次機會。 我以前沒有看到，但是我現在想要做。可是很多時候機會過去就有時間不會再回來。很多時候人跟人之間的關係，尤其我們家人之間、至親的人當中，很多時候就是沒有機會再回來。 哪怕是原諒、饒恕，哪怕是你要表達你的愛， 或者表達你的後悔，有時候機會過去就沒有。一樣的，在這個愛一個人的時候，有時候機會來的時候，你沒有把握住它，我們就失去了去愛的機會，就失去了去使人得到祝福的機會。 Aza masan tulu a nasan pazangal. Nu pacun sun tua namaitazua, inu usavan, kipusengsengan nu kiljivakan, maya secalivat. Izua a ku kinivarung a ika masuadaada i tjaivililj. Nu ata ta izua liaw rasa ku kai, ku sinaivu tu ku kama. Namaya pika matadaliaw a sintaucikel tjanuaken a silazekat tjanuaken a inika na macu timan. Aya tua kasal tu nika masulapay tjaicu a bukabuka. Aza kivali saksakel ti selepang na butabun te. Pai ka selenganga, ika makudanga a ivu. Uri kemudanga aken tjaima. Pai vaik ti kama. Ika uri ma tjumaq utan. Inika aken a namarekat tjaimadju. Tjanumun. Pai izua tu tjumaq. Izua nu secalivat, secalivatanga namaya. Selapay ka izua ta tjiyang sem kelan. Ata sem ata izua ata sem tjiyang teo. Izua nu liaw aravac a secalivat. Ika makaya itjen a cemikel. Selapay nu izua tja rivurivuan, kiremuan itjen. Selapay nu izua tja sepasalivan, salinga itjen a sepacekatj itjen. Salinga nu izua uta a sepakipaici tua tja sincevungan, tja siselapayan, a tja kinalepuyan. Izua nu ika uri namaya itjen a cemikel tua zikang. Namaya aicu a tjiliva. Nu ivu itjen sisiva, sisiva a sinupu: Ka ngida a pacun aken tu namacula sun, ayaya. Patjezuanga ti Yisu, ika kemeljang tima sa maculacula, tima namaqusaw. Tu inika na kipusengsengan timadju, inika na kiljivak timadju. Salinga tu pavai ni Yisu tu ita a vakuan uta, a makaya timadju a pakan, patekel, makaya timadju a palavak, makaya timadju a pakava, timadju a takua. Izua nu secalivat, secalivat a makaya. 有一句話說，幫助人的大機會千載難逢，但是幫助人的小機會卻每一天都在我們身邊當中產生。 Izua kai a sulan tiaw. Aza makaya pusaladj tua kudral aravac a nanguaq a caucau, ika kinpidapidalj i tua tja kinavaljutan a cavilj. Ljakua aza pusaladj tua caucau i tua qusavan, i tua culjan, i tua kakedrian a sedjaljak tua tja kipusengsengan, tja sikiljivak, tu ita ita a qadaw ivaza i tua tja sikac. 所以我們要把握機會，不要等待以後我怎麼樣了，可以怎麼樣了，我再來做去愛人。但是其實你在平常日常當中，你就可以把握機會去關心、關愛這些人。 最後一個很重要的態度，不要弄巧成拙。Aicu a kiljivak nu aya, inika tja paqulingaw, madjulu a masan pasaljiw tua zuma a tja sikiljivak a caucau. 關愛人需要是一個非常重要的事情，而且關愛的動機、表達的方式也非常的重要。 每一個人都有不同的自尊心強弱，防衛的心強弱。所以有時候我們不小心，當我們以那種幫助者的優越感的態度去關心人的時候，有時候口語當中、行為裡面，不小心就會很嚴重的傷害到對方的自尊心， 而我們還不知道，這種的幫助對對方不但是沒有幫助，反而會造成更多的傷害。Nu makaya itjen a kiukai tua tja varung a kinemeneman tua tiamadju a na sepatj a caucau. A tja papaulingaw tua tja siayuanan, papaulingaw tua tja sipusaladjan. Maya sa misakuda tu tisun mana tjaivavaw tjaimadju. Tjaimadju, tjaiteku tiamadju maya itjen. Madjulu a pasal tua varung a kinemeneman tua tja. Inika sika manguaq tja sipusaladjan, uri masan sasada. Nu tja sivaljay tua tja sinzia. Nu tja kiljivak ta caucau. Na matjai nu tja sivaikan. Nu tja na umu. Nu tja na dindu. Izua nu tja dindu tjen ta caucau, muda ku matazua. Manu tja siaivanan. Inika kilavan tjen tua tja varung a kinemeneman tua tja dindu dindu na caucau. Vaik itjen a temulu, vaik itjen a miyutazua. Hatay tua varung a kinemeneman niamadju, vaik itjen a sema pasaliw tiamadju. Muda ku, selain a maitazua sema sunu matagila mata tadi na dindu. Namaya caucau nu tja pusaladjan, izua liaw tja kipaulingaw. 今天我們從耶穌的教訓裡面去思考，怎麼樣才有一個生命力的愛？第一個是你要承認，你要相信你可以做得到。從你先可以做到的事情去做，不要有被稱讚的態度或期待 去做，把握你身邊當中的小的機會去做，要體諒人的心，體諒這些幫助的人的心，接納他們的軟弱去做。因為這樣，更重要的一個是，你要把那個你幫助的人當作是主耶穌基督， 才會有耶穌說，做在這個最小的身上，就是做在我的身上。如果認知你現在在安慰的這個人，如同做在耶穌的身上的時候，你的態度就會完全不一樣，你的生命就會不一樣，你的口語就不一樣。 Aicu a tja sinikuan ta sauni. Uri mata inu tu mana izua ta kata picualan ta kiljivak tu na sangasangasan. Kasalu tu makaya sun. Venala sun, izua su varai ta kiljivak tjai tima imanga. Isanga su mea ta kadawa tu alu zengelen sun ta su kiljivak. Inika sun anga masulang. Pacunu, malivaku tu ta kedrikedrian a, inika ta sinanema a salingan ta caucau ta pusaladj. Kivavalju ta varung kinemeneman na mareka caucau. Mata ta pazangazangalan. Azua su kisekaukauljen a timanga, nu tja su sinan ti Yesu Kristo. Tjen a ki masi palayan sun, masi na tekuan sun, tjen a masi selain sun na pagawga. 如果我們將我們要做的這個弟兄姊妹的身上，是做在耶穌的身上，我們會更謙卑，會更順服，我們更願意去付出。 有人說，人生分成三個階段，第一個階段是相信有聖誕老人，那是我們小時候。第二個階段是我們長大了，我們不再相信聖誕老人，因為沒有聖誕禮物。但是到了你成長茁壯以後，你覺得有能力以後，你可以自己成為聖誕老人，成為別人的幫助。 我們常常要，今天這個點要問大家的，你有沒有思考過，誰是我們周遭有需要的最微小的人？ 或者是說，我們常常最會忽略的人是誰？ 有時候我們常講說我們愛，我們當時我們去愛的時候，我們看到的是外圍的人，甚至是未信基督徒、未信主的人，或者是我們的信徒，可是我們常忽略了我們的至親家人。 常常說最小的人、最微小的、最需要被幫助的，或最需要被愛的，其實是我的家人。 這是我們常常做基督徒忽略的。耶穌說：「誰餓了，誰渴了。」那個餓了、渴了，可能是不是只有肚子的或者喉嚨的需要，有可能是心裡面的需要。 我們或許給他們有好的生活條件，但是他心裡面沒有平安，他心裡面沒有被滿足，他沒有被愛，他沒有被珍惜。常常成為我們家庭當中很多的煩惱、很多的問題。但是如果我們願意學習剛才我們所學習的，讓我們可以，如果我們跟夫妻之間來談的時候，在夫妻之間我可以做到的，我先做。 我先去做我可以做到的，去表達我的愛，或者是我愛他的行為。 我也不希望我這樣愛的付出以後，就等待他的回報，等待他的改變，而是我持續地去愛。 在這樣的過程當中，那個愛變成有生命力的，會有影響力的，會改變人跟人之間的關係，改變夫妻之間的關係，改變親子間的關係，改變家庭的關係，進而改變了家族的關係，也改變了教會的關係。 你都可以成為是那個有生命力的愛的執行者，哪怕是小小的事情，都會成為大的波瀾，大的。 Nu ivu itjen ta kiljivak. Liaw ata anga na ivu ta kiljivak, a cautin a kikakuda ta kiljivak ta sengsengan iva tjaitua ta kiukai, a kiljivak ta i sasaw, inika na namaulang, na selapay a caucau. Ljakua, na kinemnem anga sun tima anga ta si ivu ni Yisu Kiristu? Tima na maculja, tima na maqusaw, tima na malimunay, tima na saqetju, tima ibi na usungan. Inika tima si ivu. Jadi tja aljak, jadi tja cekelj, jadi tja matjaljaljak, jadi tja vetjek iva tjai tjumaq. A ta qaliqali, macaqu itjen a kiljivak tua qaliqali, ljakua ika tjen a macaqu a kiljivak tua i tjumaq, a mareka tja sangecekelj tjayaw. Nu kivatay tjen a marecekelj. Izua nu, aya tua marecekelj itjen, izua nu dremaudraw anga tjen a kinemnem ta liaw. A kipapaulingaw, a kiljivak, a semasa, a papupicul, a temangez. Tima maculja, tima maqusaw. Inika ivu a kivatay tua kakanen, i tua vinarungan. Tima maculja tua kiljivak, tima maqusaw tua sikiljivak. Jadi mavan a tja cekelj, tja ladung, tja aljak, tja matjaljaljak, tja vetjek, ari kisamulja tja sikiljivakan, ulja navananguaq a nasi valjai tua tja kinacemekeljan, i tua tja kinateveteveljan a tja papupicul, ari pa inuli, 我們一起禱告。我們在天上的父神， 我們常常捨近求遠，我們很會關心在我們生命之外的 弟兄姐妹們的需要，無論是有人遇到喪事，或是遇到苦難，我們都會付出我們的愛心。 但是今天，上帝，你從另外一個角度敲動我們的心，誰是那個最小的、最微小的弟兄姊妹？我們常常對我們周遭，我們家庭當中周遭的親人，如同瞎眼一樣，沒有看見，都沒有認為說他有餓，無論是身心靈的餓，身心靈的渴，身心靈的被 牢獄或者是生病，我們常常忽略了。因為是家人，所以我們覺得沒有必要特別的關注。但是這些才是上帝今天告訴我們的，他就是我們最小的弟兄姊妹， 也告訴我們說，如果做在這個人身上，就是做在你的身上。要用謙卑的、用順服的、用願意付出的態度來服事、來愛我周遭、我的至親、我的家人，讓他們不會飢餓、 不會口渴，在生命當中得到支持，在需要的時候有人幫助、有人傾聽。願上帝你幫助我們，打開我們的眼睛，看看我們的家人，也願意學習耶穌的態度， 愛他們，也願上帝祝福我們，給我們力量。禱告奉靠主耶穌的名求，阿們。Uri patulai tjen tua tja kinitaucikel a kai nua Cemas, tja selekau a tja sanbika imaza tua 295. Tja sisenay a kinacalisianan a tua linotian. Tua pagaugav, a uri kipusansan ti Akia Manguru. Tja selekau a tja senay tua taiday alu a puluq sa tjelu. Za naka sun a i tiayaw tjanusun a na malingdjelj. A maleva tua su kiljivak na ginaugav amen a isiukang. Na sepeljuq amen tua su kiljivak su pazekatj. Makaya amen a sema tjaiyaw a kisaseljang tua mareka nakuya ka zemenges na paravac tjanusun. Maleva amen tjanusun a nia Kama Cemas a su pakumanguaqan a su kisenay i tua na sekacu. I tua na sivala a pagawgaw, pacikel tua na su kiljivak. Kita palitan a pagawgaw tua levan nua marka sualan. Yaman turi su kinalema. Ina makisenay a su kiukai a marka sualan. Uri aya na maleva inuri, na kata ngadan ni Yesu Kristo. Amen. Amen. Uri pasemalaw tua tja sengsengan i maza i kiukai, avan a tja susudia ti Api. Na vetjek a mapuljat, pingan. Ka pacuna wata ni kipusengsenganan. A kasangas a niciu, izua mantete katua manlima a na lihay. A ina sinapu a kingking, a kinita tebu izua 6475 a vatan. Izua ta kai inulikay, izua 60 a na sangka. A kingking 3829 a vatan. A na pasusangas a mareka sasusen a inulikay, ta lihay a niciu, izua 13 a na inulikay. A kitukay, izua 43. A niciu kalisi, izua 26 a vandu. A sinsi mandrusa, kingking 731 a vatan. A longolongan a na pasusangas a inulikay, izua manunem a na kipusengsengan ti Selep Sicuci. Macucuvung, a 星期六 10 a na mangetjez, izua 540 a kingking. A niciu 17, izua 1230 a kingking. A katirihay, izua 73 a na sangka ta katirihay. Ta pacunu ta kingking. Muikuan, izua 22 a na kingking, izua 21800, nu tevetevelin a kingking. Djukunu ci kingking, izua 19 a na kingking. 88800 a kingking. 好, kansiya kingking, izua 14 a na kingking, 14400. Izua na kingking ta tangtjevin kingking, izua manunem, 5000. Nu tevetevelin a kingking a penuljat, 142805 a vatan. 好, ta pacunu a ta uri sikipusengsengan nu tevetevelin a niciu. Nu kitukay, ari lihay, palihay, mavan a ta sicuci a ti Leleng a Mavali. Ari paulukan, ta sicuci a ti Muni a Tadjiljavan. Amun a uri ta sepi na sisiu i tua Marku 13 a sunatan, 28 a kalan, patje tua 37 a kalan. Sitai, mavan a 社區關懷組. Ta katirihay, icikumi, matia Kazangilan, 漢智慧姐妹的家裡. Mavan a ta sicuci a ti Patagaw Talulivat, ka uri kipusengsengan. Nikumi, ta Siumadaw, ini tena matia Badius, sangasian a na matia Taugadu, inia 溫雅玲. 第二組改先去溫雅玲姐妹的家哈。 A uri kipusengsengan, mavan a ta sicuci a ti Pulaluyan Takivali. Sangkumi, matia Cerubu, ti Siuning Bukesi uri kipusengsengan. Yungkumi, matia Pacekel, mavan a ta ciuru a ti Camak Ciuru. Yungkumi, matia Kazangilan, ta ciuru a ti Mavani Ciuru a uri kipusengsengan. Izua mekama aqaw a ti, 第六組, matia 陳明德弟兄的家. 陳明德弟兄的家，ti Muni 李秋蓮, Muni Taljivatan, 好, Muni Taljivatan, 好. Uri vavulungan a padama ti Patagaw 姐妹, 好, 雷俊秀, 9點半 ti Muni 曾元成, 好, uri pagaugaw ta, uri ta 奉獻 ti Kuar culu. 做報告 ti Kuar culu. Semangat tata lihai, 詩歌讚美, mavan a fuzinkai. Uri pagaugaw ta senai, fuzinkai. 音控 ti Puljaljuyan 執事, azua uri 插花 mavan a 第五組. 好, semupu ta sisiu, mavan a pacuculu. Sitai, ti Vavauni culu, ti Camak culu, ti Vavauni sicuci, ti Muni sicuci. 主日學, 你去那系, uri kemacu ta 信息分享, ti Isian, ti Aruai a sicuci. A mareka sinsi, ti 吳亞雲, 盧真, 齊永恩, Lubunai. 好, ti Muni 林竹君, mavan a ta 校長 a ti 王樂. 好, aicu a uri tja sengsengan nu 9月21號. Vavuluvulungan. Uri padama nu lihai, uri kimusengsengan ti Cisiume, Vavauni sicuci. Nu na kansia lihai, 你最傳, 沒有嗎？ 好，那個在最後一個禮拜，好，自行處理。哦，好，記得你們那個 vavuluvulungan 有慶生會，最後一個禮拜。然後會長，兄弟團契，主理 陳明德弟兄，司獻吳文明弟兄，婦女會也有。主日學，主日學 izua kaigi a timun a mareka 教員, a mareka sinsi. 青年團契, nu 星期六 nu qezemetj, kicaquan ta pinayuanan, 族語練習, 星期六的晚上. 好, tja supuaw a tja tusa qiljas a tja supuin a sisiu, i tua 申命記第6章第5節, 你們要, 預備, 開始. 你們要全心全情全意愛上主你們的上帝。報告事項. Nu tjaivililj a niciu, azua uri tja sipatatevelavela, i tua 36, senai, 23 a senai. Nu 9月16號, nu 星期二, ti Sula bukusi, uri vaik a ma Akaw a sangka ta aicu a 萬人教會更生團契屏東區會召開的定期會議, azua kaigi a tjai Akaw. Nu 9月16號, mamaw, aicu a ti Muni bukusi, uri vaik a ma Qudang, izua 傳道教育事工部 a kaigi. Tja pazekatjan anga tjanimadju nu pacacikecikel ta sengsengan, ulja na suljivatj a kinipusengsenganan. Nu 星期五, nu 9月19號, aicu a 排灣中會, a timun a vuluvulungan a 松年事工部, uri tjaljuzua i 新路教會 a 舉辦的長者靈性關顧暨禱告會, itua nu inika a pakata na vavuluvulungan a 靈性關顧. 星期六, 9月20號, 8點 patje ta 12點, aicu a i tua 瑪家區聯禱網 a na fuzinkai. Uri tjanuaken a Makazayazaya kiukai a izua tja 見證分享 kata 禱告會. Ki tjen a 婦女會, ki tjen a 踴躍參加 aya kata kidedet. 那麼 rupi, rupi. 我們的會長現在在旭海，很遠的旭海哦，我們旭海，我們的會長在旭海，在講的嘛，對吧？ 關懷小型教會, 所以特別交代婦女會哦. 好, nu 21號 nu niciu, nu maka semalihai, nu na kinselen, 2點. Aicu a 瑪家區聯禱網, uri tjanuaken a i Ziuci a zayazayan, izua tja 詩歌觀摩. Ki tjen a 詩班, 認真練習 ta senai. Nu sauni, ki tjen a kitukudan a na palamu a 練習 aicu a uri tja sisazuan i 玉泉教會, a ta 那個馬文善教會哈。所以我們的老師，陳明貴長老特別呼籲，一定要留下來練習。好，aicu a mareka tapulupulungan, na pahuda kinacacalan uta, ki tja sipazuljuzulju uta, inuli. 好，報告完畢。Uri pasemalaw a sinsali. 好，我現在報告就是今年1月份到7月份的收支出跟結餘款。那收支經常的部分，收支的部分是，1月份585,330，支出是627,734。 2月份收入527,380，支出596,216。3月份收入899,778，支出114萬7000 223，主要是除了支付每個月的貸款，還有支付我們3月份有封牧，所以當月的支出比較多。 4月份收入是531,263，支出是455,998。5月份收入554,039，支出 1,305,106，主要是支付貸款以及建造費6萬塊，還有中會的負擔金405,000。 6月份收入431,695，支出526,386。7月份收入276,090，不對不對，365,597， 支出364,244。所以1月份到7月份的總收入是3,895,082，支出是432萬零 907，所以目前結餘款有1330萬零 206，結餘款。松年會的部分，我就不報告每個月份的收入，我直接1月到7月份的收入是41,863，支出是 103,228，主要支出是美商會的慶生會跟我們的背心93,628， 以及支付宣教大樓的基金6,500塊，所以我們目前我們的結餘款有114,677。以上報告。 好，我們今天呢，我們是馬上做一下，大家拍手。Nu paketa 1000多萬 nu lja paketa kacang re，大家拍手，大家拍手，大家聽聽，ada pasabi. Ada na urungan，我以為少於10萬，現在是還有11萬。加油哦，松年會越來越厲害。Aza uri si pasemalaw imaza taicu, ti tadagi ciuru a ti lapa, ta yu tua kiukai mamazin 恩典教會。 哦，因為恩典教會。哦，有鳳園哦。 鳳園，就以前的鳳園啊。哦，有鳳園。跟鳳園合併。 哦，imaza i 鳳山 anga。感恩禮拜 tiamadju. Tja sauni na pasemalaw tja i tja kaicu a ti aya, ti Lisa, tiamadju 婦女事工部 vaik a masiha. Au ti Cama ciuru vaik a ma aya, ma kadadalan, avan a na cuci tua sengsengan. Au ti aya, tia masekela ti 李清光長老 a ti aya，胡志偉長老，他們有事，大概6點半的禮拜，哦， su pasemalaw aimua tjesu urusan manu ayau nan maru sika sema malji, avan patjekantje a na sengsengan tiamadju. Aicu a su senay, ki mun a sikatjaraikia, au aicu a nu senay kuanu nu vaik semenay, nu sauni uri ki a tjenua senay, au nu semenay nu 禮拜。 你就那挺清的，你就去。Nu sauni 你們要在這邊獻詩，哦，你要來，那不然我是 senay，哦，所以要安排獻詩在我們的那個禮拜天，特別要去練習一下哈，就把那個是這樣，那有一次把100跟他三個媽媽中， 你把那個人這樣，那個水生有18個人。Awalj a liaw, ha, ita mamadjang ita namata. Mamusa. Tia Lita, tia Kui, tia Naru, tia Lelo. Tia senda, tia mai mama, kevan a ni tja kina tja kama, kevan a 兩個人。哦，從那個時候我跟學校討論，我去給他族譜欸，怎麼不讓他族譜， 族譜呢，那我們去搞的。 Pai nu i nana kena pai, tia anu pucekeljan tia ela, aljak tia ela, ela tu ela, masi Piuma. Pai ku aljak tima, tima anga aya, ni ela a tja kina tja kama tima, tja kina tja kama tima. Nu iya nu sikatiro, nu malavarvar ta man tamuru. Ata su nu masu tu sulu kimen, malavarvar ta man tamuru. Ui, ui, 這個是去上獵人的課程哦。然後跟他們，跟我們的獵人協會嘛，你們沒有啊？ 我們有談到這個問題。 Aza seman tjavulu. Pai nu seman tjavulu a semuvilin tempat a sulitan. Au nu iti kue timadju, suli timadju tjua ti kue, ka inu. Ai, mana tjua ni kue buat. 所以我們以後原住民真的會有越來越多的問題，再過20年會有問題。來說這個國中啊，國中那邊啦，那麼在伊拉那，都不知道嘛，就那個嘛。 Uri aru a pula. Ljakua tucu ljakua maru, aya maru na reku. Izua a kinungi, ka pa kunun ta kinungi, ka ti isu a lawaru i, pai nu ika mun. U sinda inema ni kama tjua, imaza i maka tjai 文書說啊, sacu, aza mana ti aya, imaza i matan, ljakua ti kama aya, arulang mai tjua cinusu a kemaya aya. 哦，用抬的。啊，其實我們原住民是用什麼的？用背的。哦，這個文化很重要，所以我們的族譜要整理起來嘛，不會亂。我也是在教那個國中製作族譜，我們 Masilid 慢慢慢，有做族譜嘛，當然那倒嘛，那可能一點。Tjai kasauni ti apia, izua ti Muni a Turukai, izua ti Mani a Turulaima. 所以我們一定要加家名。像我 Ljakua Kuli 吧，哦，一定有家名，沒有家名我們就不知道這個人是誰。 Tja kama tja mama, timun anga, se timun, timun a ima? 哦，這個就是很重要哈。就我補充一下，這個 ta sengsengan 啊，那不要那個。 Aicu a semamanen tua tja inulian. Azua pinenetj a sangasangasan, avan aicu a kakaizuanan nua tja sasekauljan. Aicu a tja rariavan a tja varung a matimalimali, avan aicu a gemalju aravac aya. Aicu a simun nu kipusengsengan, demudu aravac, nu yan demudu. Ata tjai tua na siwa na kipusengsengan, ika na kuara tja siwa na nu. Avan aicu a gemalju tua gemalju. Pai ika na pintjanu ta tja nu sinsi tu mapida pida. Nu cemalivat ta nu malitu ta sinsi, nu 重新來過。 Avan aza ta 水土保持, avan aza na ikiu tjanuitjen. Ata zua, azua tjayawa kinasiksa na makadjadjuma, aza uri pakainu. Pai nu nia selea tu uri tja pakadjadjuma tjada tidi tjada kadjuma, ini avan na kungku. 所以 liaw azua a mundai nakuya a makuda. Tu camu tu, ma uri makaiki tjua penuljat. Sa tja sikainuljan a maruljarulja tja ciuru ti Capayas. Manavale ka ma tinsiwa, ma tupusiwa, tjarava tja sengsengan, pazangal a pazangal, a tja sipazekatj a inuli, ulja macuvung tucu a cavilj, madjulu a tja lemindjelj, madjulu a lemindjelj a tua na malihan tja tua zailiu. Ljakua nu mangtjez a tja cip, a kemasi mali kinsiu, tu makiamun a kipusengsengan, nu aya na aya na sa ki kipusengsengan. Pai tja sipazekatj a inuli, a tja ciuru, a tja sengsengan, ulja macuvung a kirimu. Aicu a sikamasanmusa, na pasemalaw tjasauni, a tja siculi taicu a tja sengsengan i kiukai. Aicu a sengsengan nia buksi a marusa, sengsengan nua vavuluvulungan, sengsengan nua vavayavayan, sengsengan nua niciukasiya uri matutul, a penuljat a sengsengan, ulja tja sipazekatj a inuli, sa undala namacuvung, malitua a pinakanema a 'adaw, sa na sarua na sulivat. Aicu a vililjan, sa djinga tu inuli itjen taicu a mareka vavuluvulungan. Aicu a na'emereng i tjumaq ku ayain ku siayain na madan. Azua sangasangasan, avan aicu i Angiangir, ti kina i Kuda Kalimara, ti kaka i Sekua i Baliwan, ti kina i Bersam a Rarapisa, ayu Angiangir. Aicu a mareka tjau tika na mucu ang tjau, a na'emereng ata ti pasangasangasan. Avan aicu a ti kaka i Giljgiljaw. Se Lalauz aya, nu mavan tia pai, se Lalauz, nu kemasi sa se Lalauz. Umur, nu se Lalauz. Azua sikamasanmusa, Zingrur, i Zingrur, ti kama Ili, kama Ili. Azua sikamasantjelu, ni Kanalia, kina ni Paulus, 郭景新的媽媽， 郭百里山媽媽，那個是臥床，還沒有臥床的，沒有在走來走去的。你給他們臥床了嗎？沒有嗎？ 你呀，你來呀，真幸福。 真幸福。 哦，你來抓住。哦，還有沒有想到的？他們在這邊賣水，有沒有哦？ Aicu a mana 'emereng a kiva saksakan. A tiye diri ikinai ber. Aicu a kungkua. 美心現在怎麼樣了，阿姨？好多了。在一般病房了哈？在一般病房了。Aicu a sinitarungadan, nu izua nu pantjel, nu sipacekatja inuli, aicu a mareka pantjel. Izua cuma, nu ka nu cuma, nu maketjel nu kacali, a ini a maketjel ngelai, isipagaugav nimun a ka inuli, ai kacali. Sitja seljanga ki'aung tua tja Cemas. Kama Cemas a i tjarivavaw, pai pasusuamen ta su tulu a maratangtang sa pakavazai tua nia inuli. Pai culja si'inuli a mareka sengsengan a kemasi a ciukai, a i zesu kiukai, a nia usavan i vazai tua na kinatululan, a nia sipala tu kinasavasavan a mareka nia matjaljaljak. Aicu ma'ay miuy. Kama Cemas, aicu a sini'inuli a penuljat, aicu ti patje pagaugav tjanusun. Ulja su gaugavi, ulja su kasaseli, ulja su palavaki, aicu a nia inuli a pagaugav, a pa tua ngadan ni Yisu Kiristu. Amin. Amin. Aicu a tevelidu i kemaukawetu tua tja senayan a tua senay nua Cemas. Ari senai tua si zengezenget, mani tua 245. Inuli i tu sengsengan, a semamadi kaya. Ipi buksan a papagalilan a inuli, a sulu tua ita. Su kiljivak a nia Kama Cemas. Su tjaken a kitevelan tua aicu a nia lihay i tjai'ayaw tjanusun. A su sinitulu a su kai, ulja mavan a nia picul a kasi tua nia saluan. Pai Kama Cemas, sa izua namalintil i tjai'ayaw tjanusun. Ulja su manguli tua su sengsengan i vazai tua su kiukai, a i siukang. Pakizangi Kama Cemas tua su saili. Pavai tua su saluan ta su picul. Pai nu kisikaukaul tiamadju, sikamangua' nua mareka su aljak a puligu tua su ngadan. Pai Kama Cemas, aicu timamadamadayamen a kemasi a vazai tua su uma', ulja ki a mapuljat. A kiljivak nua tja Kama Cemas a i tjarivavaw, a paseling nua tja Malailaing ti Yisu Kiristu, a kizang a papupicul tjai mitja nua tjalja paravacan a Vavak nua Cemas, ulja sipakizang tjanumun kemasi tucu a patje palalaut. Amin. Amin. Suni vali nia namalap ta i tongre, uri zua ni tong ta nu tiguni, cau na singo, uri zua ta ingkung sa za tengkong, tiguni nia namalap ta zua ta kavau nia muna malap, uri nia muna pavai tua, aya, pehekuan, uri muna pavai teremo. Zua na limu a mapitu itjen. 76。 Kacalisian anu? Ui. 76. 76. Ai, kacali. Timun a yari, sipaya ulingu, na sipaya ulingu nama kiadanan. 願神祝大家平安。Suni veniku niki a tiamadju si'inuli, 我也得告一聲，不會講下去哦。